Nia leng salah. Rabang Allah, bisa ngasang anak ite neme bowang, cupun agu cupun. Nggitu kole suku Pulu, Pangalanar, Bendar Pea. Saksi lain, ngasang tae gendang telu. Gendang Pelumpang, Gendang Laru, Gendang Garam. Saksi lain kole, ngasang tae ende ema Laru, permisi. Kete agu combong. Ai bobok, niang bolon. Lari one le soga, mom kogi. Are soga, mom kogi ngasang apa hitu? Ngasang tae baru, apa hitu? Baru gendang. Hitu tara nggon, kelak ngasang apa hitu? Ngasang kaba. Paling kaba de, ma. Lapa kat ngasang kaba.